ཏེ་ད་འདི་ནང་ལུ་ང་གིས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་ཉན་ཡི་ལགས། ཏེ་ཉནམ་ད་ལུ་ད་ང་བཅས་རྒྱལ་པོའི་བརྟན་བཞུགས་འདི་བརྩམ་མི་ག་ཨིན་ན་ད་ཨ་ནི་སྐོར་ལས་ཏེ་རྒྱང་མཐོང་ནང་ཡང་ཏེ་དེ་སྦེ་གཟིགས་གཟིགསཔ་འོང་ནི་མས། ང་འདི་རྒྱང་མཐོང་ཡང་མ་བལྟ་ལགས། ཏེ་རྒྱལ་པོའི་བརྟན་བཞུགས་ཀྱི་སྐོར་ལས་ལེ་ཤ་གསུང་གྲོས་གནང་ནུག། ཏེ་གསུང་གྲོས་གནང་དགོ་པའི་གི་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་རྩིས་ཆོད་དགོཔ་ཅིག་ག་ནི་ཡང་མེད་ལགས། ཏེ་ག་ང་ར་ང་ར་དང་ལོ་ན་ཚོད་མཉམ་མི་འདི་ཚུ་ག་ར་གིས་ཤེས་ཡི་ལགས། ད་ལྟོ་འདི་ལེ་ཤ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ཏེ་ང་གིས་འདི་གསལ་རི་རི་སྦེ་ར་ཤེས་ལགས། ད་རྒྱལ་པོའི་བརྟན་བཞུགས་འདི་ཧེ་མ་འབྲུག་རྒྱལ་གཉིས་པ་ཞེས་ཞུ་བའི་སྒང་འབྲུག་རྒྱལ་དང་པ་ལས་གཉིས་པ་ཚུན་ཚོད་ཞེས་ཞུ་བའི་སྒང་རྒྱལ་དར་ཟེར་བ་ཡང་མིན་འདུག། ཏེ་དེ་ལས་རྒྱལ་པོའི་བརྟན་བཞུགས་ཟེར་བ་ཡང་ཕུལ་ནི་མིན་འདུག་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། དེ་ལས་གནམ་ལོ་ཆུ་འབྲུག་ལོ་ལུ་ང་བཅས་འབྲུག་རྒྱལ་གསུམ་པ་ཞིང་གཤེགས་ང་བཅས་འབྲུག་རྒྱལ་གསུམ་པ་ཁྲི་མངའ་གསོལ་སོང་ཡི་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། དེ་ལས་རྒྱལ་པོའི་བརྟན་བཞུགས་འདི་ཏེ་དབྱིན་ལོ་གི་འབད་བ་ཅིན་1952་མས། ང་བཅས་འབད་བ་ཅིན་ཆུ་འབྲུག་ལོ་ལུ་ཨིན། ཏེ་ཨ་ནི་གི་ལོ་ལུ་ཏེ་རྒྱལཔོ་ཁྲི་མངའ་གསོལ་སོང་ཡི། ང་བཅས་རྒྱལཔོ་ཞིང་གཤེགས་འབྲུག་རྒྱལ་གསུམ་པ་ལགས། ཏེ་དེ་ལས་རྒྱལ་པོའི་བརྟན་བཞུགས་འདི་ནམ་བརྩམ་བརྩམ་སྨོ་ཟེར་དེ་སྦེ་ཞུ་བ་ཅིན་དབྱིན་ལོ་1953་ལུ་ཡར་བདེ་ཆེན་ཆོས་གླིང་ཕོ་བྲང་བཞེངས་མི་ལགས། ཨ་ནི་ང་འགོ་བཙུགས་བཙུགསཔ་ཨིན། བདེ་ཆེན་ཆོས་གླིང་ཕོ་བྲང་བཞེངས་ནི་འདི་ཀ་གཞི་ནང་ཟེར་མི་འདི་ཁར་ལུ་ཏེ་དེ་ལས་ཞབས་རྒྱལ་ས་ལྟེ་བ་ནང་ཆགས་ནི་སྦེ་ཏེ་ཡར་གྱི་ཕོ་བྲང་བཞེངས་ནི་འགོ་བཙུགས་བཙུགསཔ་ཨིན་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་གི་ལོ་ལུ་ཏེ་དེ་ལས་ཏེ་རྒྱལ་པོའི་བརྟན་བཞུགས་འདི་ཏེ་མ་པ་ལས་ར་ཏེ་བརྩམ་དགོ་པས། རྒྱལ་པོའི་བརྟན་བཞུགས་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་ཏེ་ད་བརྟན་བཞུགས་ཟེར་སླབ་རུང་བཏུབ་པས། ཏེ་འདི་དྲག་ཤོས་རྒྱལ་ཕྲན་ད་ལྟོ་བློན་ཆེན་འཇིགས་མེད་འཕྲིན་ལས་ཀྱི་ཨ་པ་དྲག་ཤོས་རྒྱལ་ཕྲན་འཕྲིན་ལས་རྡོ་རྗེ། ད་ནཱ་འབད་བ་ཅིན་ང་ཡང་ཏེ་ཕྱི་ལས་དྲུང་ཡིག་གསརཔ་སྦེ་འཛུལཝ་ད་ངེ་གི་བོསི་ཨིན། ཨིང་ལིཤ་ནང་འབད་བ་ཅིན་བོསི་མས། ང་བཅས་ཏཱ་ལའི་འགོ་བདག་ཨིན་ལགས། དྲག་ཤོས་འཕྲིན་ལས་རྡོ་རྗེ་ཟེར་མི་འདི་ཏེ་གོ་ས་འདི་ཨིན་མ་ཅིག་རྒྱལ་ཕྲན་ཟེར་རྒྱལ་པོའི་མགྲོན་གཉེར་ཨིན་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་གི་ཏེ་ད་གསུང་གྲོས་གནང་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་རྒྱལ་པོའི་བརྟན་བཞུགས་ཅིག་ཏེ་ཕུལ་དགོ་པས། དེ་བཞིན་ཕུལ་བའི་བཀའ་མ་གནང་། ཏེ་རྒྱལ་པོའི་བརྟན་བཞུགས་ཅིག་ཏེ་མར་རྒྱ་གར་ནང་གི་ཏེ་རྒྱ་ནག་ག་ནང་དེ་ལས་རིགས་བསྒྲེས་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་རྒྱལ་ཁབ་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་རྒྱལ་པོའི་བརྟན་བཞུགས་འདུག། ང་བཅས་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་རྒྱལ་པོའི་བརྟན་བཞུགས་ཟེར་མི་འདི་ཏེ་སྡེ་སྲིད་མང་རབས་ཅིག་བྱོན་རུང་ཏེ་བརྟན་བཞུགས་ཅིག་མིན་འདུག་ཟེར་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་གསུང་གྲོས་གནང་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་བརྩམས་བརྩམསཔ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ཏེ་འདི་བརྩམས་མི་འདི་ག་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་འདི་ག་ང་བཅས་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་དྲག་པོའི་སློབ་དཔོན་རྣམ་རྒྱལ། ཏེ་དེ་ལས་ཁོ་ར་གི་མཚན་ངོ་མ་འདི་ཐུབ་བསྟན་ནོར་བུ་ཟེར་ཨ་ནི་སྦེ་ཞུཝ་ཨིན་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་དྲག་པོའི་སློབ་དཔོན་ཨ་ནི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་མཁས་དྲགས་ཨིན་ལགས། རིག་གནས་ལུ་ཡང་མཁས་དྲགས། གཞུང་ལུ་ཡང་མཁས་དྲགས། ཀུན་རྫོབ་ཀྱི་ཕྱག་ལཱ་ཆོས་སྐུ་ཕྱག་ལཱ་ལུ་ཡང་མཁས་དྲགས། མན་ངག་ལུ་ཡང་མཁས་དྲགས། ང་བཅས་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་བཞུགས་ཏེ་གི་ཡོདཔ་ཨིན་ལགས། ཏེ་ང་ཡང་འདི་གི་སློབ་མ་ར་ཨིན་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། དེ་ལས་རྒྱལ་པོའི་བརྟན་བཞུགས་འདི་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་བརྩམ་ནི་སྦེ་ཏེ་ཐག་བཅད་ཅི་ཟེར་ཏེ་འབྲུག་རྒྱལ་གསུམ་པ་ལུ་ཞུཝ་ད་ཏེ་འབྲུག་རྒྱལ་གསུམ་པ་གིས་ཏེ་འདི་བཏུབ་པས། འདི་མ་པ་ལས་ར་ཏེ་དགོ་པའི་གི་ཅ་ལ་ཅིག་ཨིན། མ་དགོ་པའི་གི་ཏེ་མ་དགོཔ་ལས་ར་མེད། ཏེ་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཏེ་དགོ་ནི་གི་ཏེ་བརྟན་བཞུགས་ཅིག་ར་ཨིན་མས་ཟེར་ཏེ་བཀའ་གནང་ཡི་ཟེར། ཏེ་བཀའ་གནངམ་ད་ང་བཅས་མི་ཤེས་ན། ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་དྲག་ཤོས་མགྲོན་གཉེར་གྱིས་ཨ་ནི་སྦེ་གསུངས་ནི་ཡོད། ཏེ་དེ་ལས་འདི་ཚིག་རིགས་ཙམ་དང་ཕལ་སྐད་སྦེ་ང་བཅས་ར་མི་སེར་མི་ནགཔ་ག་ར་གིས་གོ་ཚུགསཔ་སྦེ་ཏེ་ཆོས་སྐད་སྙན་ངག་ལུ་ཡང་མ་དགའ་བར་ང་བཅས་མི་སེར་ཐམས་ཅད་ཀྱིས་ཏེ་གོ་ཚུགསཔ་སྦེ་བརྩམ་དགོ་ཟེར་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ཞབས་ཀྱིས་བཀའ་གནང་ཡི་ཟེར་མི་འདི་ད་ཨ་ནི་དྲག་ཤོས་མགྲོན་གཉེར་གྱི་ཕྲིན་ལས་ཀྱིས་གསུངས་ས་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་གོ་ཡི་ལགས། ཏེ་དེ་ལས་ཚིག་བརྩམས་མི་འདི་ག་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་རེས་ཚ་རིམས་འདི་གིས་གོ་མ་ཐོནམ་ར་ཚ་རིམས་ཤུགས་ཅིག་ལེགས་ཤོམ་ར་ཚ་རིམས་ཅིག་ཟིན་ཏེ་གི་ཡོད་པས། ད་ནཱ་ཏེ་ཚིག་བརྩམས་མི་འདི་དྲག་པོའི་སློབ་དཔོན་ཐུབ་བསྟན་ནོར་བུ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་དོ། དྲག་པོའི་སློབ་དཔོན་རྣམ་རྒྱལ་ཁོ་གིས་བརྩམས་བརྩམསཔ་ཨིན། ཏེ་འདི་ཨ་ཁུ་ཀྲོང་མོ་གིས་བརྩམས་བརྩམསཔ་ལས་ར་མེན་ལགས། དེ་ལས་གདངས་འདི་གི་སྐོར་ལས་ཡིག་ཆ་ལྟ་བུ་ཅིག་ང་བཅས་ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཁུངས་འཁྱོལ་ཚུགསཔ་དེ་ར་དེ་ཅིག་ལགས། གདངས་ག་ཅི་ལུ་དགའ་དྲགས་ག་གདངས་ཟབ་བཟོ་དྲགས་ག་ཟེར། ཏེ་གདངས་འདི་ལོག་ཤུལ་མ་ཐིམ་ཕུག་གཟིམ་དཔོན་འབྱུང་ཆུ་ཨ་ནི་ཐུགས་ཁར་བཞག་ལགས། ཐིམ་ཕུག་གཟིམ་དཔོན་འབྱུང་ཆུ་ཟེར་ཅིག་ཡོད། དེ་ག་ནཱ་བཞེངས་ལས་གཤགས་སོ་ཡི། ཏེ་ཨ་ནི་ཐིམ་ཕུག་གཟིམ་དཔོན་འབྱུང་ཆུ་གིས་ཏེ་ཡར་འབྲུག་རྒྱལ་གསུམ་པ་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་འབྲུག་རྒྱལ་གསུམ་པའི་གི་ཏེ་ད་ཐུགས་ཀྱི་སྲས་ར་ཨིན། ཁོ་གིས་ཕྱག་ཞུ་མི་ལཱ་འབད་ད་མི་དེ་ལུ་ཤིང་ཀུན་འདུས་པའི་གཙུག་ཏོར་རེ་ཏེ་ང་བཅས་མངའ་བདག་རྒྱལཔོ་འབྲུག་རྒྱལ་གསུམ་པ་གི་ཐུགས་ཁར་ཚུད་ར་ཚུད་ལགས། དེ་ལས་གདངས་འདི་ཏེ་ཁོ་གིས་ཨ་ནི་འབདན་ཏེ་ཡར་ཞབས་ལོགས་ར་ཉན་པའི་ཤུལ་གཟིམ་དཔོན་འབྱུང་ཆུ་གིས་ཐིམ་ཕུག་གཟིམ་དཔོན་འབྱུང་ཆུ་གིས་ཏེ་ཁྲི་མཉམ་པ་མེད་པ་པདྨའི་ཁྲི་ཟེར་མི་འདི་འདི་ཁར་རྒྱལ་སྲས་བསྟན་འཛིན་རབ་རྒྱས་སྡེ་སྲིད་བཞི་པ་གི་ཁྲི་ཐོག་ལུ་བཞུགས། ཁྲི་མངའ་གསོལཝ་ད་ཏེ་ཨ་ནི་སྒང་ཏེ་ཕུལ་ཕུལཝ་གི་ཏེ་གདངས་ཅིག་ཨིན་མས་ལགས། ཏེ་གདངས་འདི་ཨ་ནི་ལུ་དགའ་བ་ཅིན་ཏེ་རྟེན་འབྲེལ་འདི་ལེགས་པས། ཨིན་དེ་འདི་ཏེ་མེན་ཏེ་རྒྱལ་སྲས་བསྟན་འཛིན་རབ་རྒྱས་ཟེར་མི་འདི་ཨོ་རྒྱན་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་སྐུ་དངོས་ཨིན་མས། ཨ་ནི་ཁོ་ལུ་ཕུལ་ཕུལཝ་གི་ཏེ་ད་འདི་ཁར་ཏེ་བརྟན་བཞུགས་ཟེར་མ་ཕུལ། ཏེ་ཨ་ནི་ཁྲི་མཉམ་པ་མེད་པ་པདྨའི་ཁྲི་འདི་ཏེ་བསྟན་འཛིན་རབ་རྒྱས་ལུ་ཕུལ་ཕུལཝ་མས། ཏེ་གདངས་འདི་ཨ་ནི་ལུ་དགའ་བ་ཅིན་ཏེ་ག་དེ་སྦེ་ཚངས་པ་ཟད་ནི་མེད་ཞུཝ་ད་ཏེ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ལེགས་ཤོམ་མས་ཟེར་བཀའ་གྲོས་འདི་གིས་སྦེ་ཏེ་གདངས་འདི་ཁྲི་མཉམ་པ་མེད་པ་པདྨའི་ཁྲི་ལུ་བཀབ་སྟེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ཐོན་ཐོནམ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་དོ། ཏེ་གདངས་འདི་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་བཀབ་སྟེ་ཕུལ་ཕུལཝ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ཏེ་ཨ་ཁུ་གྲོང་མོ་གིས་འདི་ཚིག་བརྩམས་ར་མི་བརྩམས། ཨ་ཁུ་གྲོང་མོ་འདི་ང་དང་ཡང་གནམ་མེད་ས་མེད་འཆམ། ང་ལུ་ཨིན་ཡང་ཆོས་གྲོགས་ར་ཟེར་གསུང་མི་སྐུ་ཚེ་བརྟན་ཨིན། ཏེ་ཁོ་འདི་ཨ་ནི་ཧེ་མ་ཧེ་མ་ང་སྤུ་ན་ཁ་རྫོང་ནང་སྡོདཔ་ད་ཏེ་ཨ་ཁུ་གྲོང་མོ་འབྲུག་རྒྱལ་གཉིས་པ་ང་གིས་ཤེས་ཏེ་གིས་ཚར་གསུམ་བྱོན་ཡི་ལགས། སྤུ་ན་ཁ་རྫོང་ནང་ལུ། ཨ་ནི་སྒང་ཨ་ཁུ་གྲོང་མོ་བུ་བ་ཛ་ཝ་ལ་ཨིན་མས། ཨ་ནི་བ་ང་དུང་ཨིན་མས། བན་ཕུ་མི་ཨིན་མས། ཨ་ཁུ་གྲོང་མོ་རྐྱངམ་ཅིག་གི་མི་ཚེ་ཁེངས་ལེ་པོ་ལོ། དེ་ལས་རིག་འཛིན་ལོ། ཏེ་ཀུན་བཟང་ལོ། ཟེར་ཨ་ནི་སྦེ་འདུག་ལགས། ཁོང་ཕར་ཤི་ལང་ལས་ཏེ་འབྲུག་རྒྱལ་གཉིས་པ་སྐབས་ལས་ལོག་ཕར་ལས་སྦེ་ཏེ་དམག་མི་གིས་ཏེ་སློབ་སྦྱོང་མཛད། ཏེ་ཁོང་བ་ཛ་ཝ་ལ་ཨིན་མས་ལགས། ཏེ་སྙན་ཆ་དཀྲོག་མི། ཨ་ནི་སྦེ་སྤུ་ན་ཁ་དར་ཤིང་རྩ་བ་ལས་ཞབས་ཡར་དེ་སྦེ་གཟིམ་ཅུང་ནང་བཞུགས། ཏེ་ཞབས་སེརཝ་དྲེཝ་ཅིག་སེརཝ་དྲེཝ་ཅིག་དར་ཤིང་རྩ་བ་ལས་ཁ་ཡར་བལྟ་སྟེ་གིས་གྱེན་ན་ཏེ་ཨ་ནི་བ་ཛ་ཝ་ལ་ཕུལ་ས་ཏེ་ང་གིས་ཏེ་མིག་གིས་མཐོང་ཡི། ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་ཨིན་མས་ཟེར་ཞུ། ཏེ་ག་ཅི་ར་ཨིན་རུང་ཚིག་བརྩམས་མི་འདི་གྲྭ་པ་ལེགས་པའི་རྣམ་རྒྱལ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་དོ། ཏེ་ད་རྒྱང་ལ་སྤྱོད་ཁ་ནང་ག་དེ་སྦེ་གསུངས་གསུངམ་ཨིན་ན་མ་ཤེས། ང་འདི་ཏེ་བལྟ་ཡང་མ་བལྟ་ཡི་ལགས། ད་འདི་ནང་ལུ་ནཱ་ཁྱེད་ག་ར་ཏེ་ད་ཐུགས་ཀྱི་དོགས་པ་སེལ་ཏེ་བཀའ་དྲིན་བསྐྱང་ད་ཨ་ནི་ཚིག་བརྩམས་མི་འདི་ར་འདི་ཏེ་ད་གྲྭ་པ་ལེགས་པའི་རྣམ་རྒྱལ་ཨིན་ལགས། དེ་ལས་རྒྱལ་དར་འདི་མས། རྒྱལ་དར་འདི་འདི་ཚུ་ང་བཅས་ཀྱིས་མི་ཤེས། དབྱིན་ལོ་1949 གོ་ཤ་ལས་ཏེ་འབྲུག་རྒྱལ་གཉིས་པ་གི་སྐབས་ལུ་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཐུགས་བདེ་དགོངས་བདེ་སྦེ་ཏེ་ས་རྒྱ་བོད་གཉིས་ཀྱི་ས་མཚམས་ནང་ཏེ་ཕྱག་ལཱ་མཛད་མི་ག་ར་དྲག་ཤོས་གོང་ཟུར་ཚེ་རིང་སྟོབས་རྒྱས་ཨིན་ནི་འདི་གིས་ཏེ་དེ་ལས་ ཏེ་ད་ག་ར་ཁོ་གིས་ག་མཛད་མི་འདི་ལུ་ཏེ་འབྲུག་རྒྱལ་གཉིས་པ་གིས་ཆ་བཞགཔ་མས། ཏེ་དེ་ལས་གོང་ཟུར་ཚེ་རིང་སྟོབས་རྒྱས་ཀྱིས་ཏེ་རྒྱལ་དར་ཅིག་འདི་མ་པ་ལས་ར་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ལུ་ཆགས་དགོ་པས་ཟེར་ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཏེ་གསུང་གྲོས་བྱུང་བྱུང་མི་ལོ་རྒྱུས་ཡོད། ཏེ་རྒྱལ་དར་འདི་ཏེ་ངོ་མ་འདི་ར་ཏེ་དབྱིན་ལོ་1949 དང་50 གི་ནང་ན་ལས་ར་གསུང་གྲོས་བྱུང་ནུག། ཏེ་བཟོ་ནི་བཟོ་མ་ཚུགས་པས་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། དེ་ལས་རྒྱལ་དར་འདི་བཟོ་དབྱིབས་མི་འདྲ་ལགས། ཏེ་འདི་ག་ཡོད་ད་ཨ་ནི་ན་ཧིང་ན་ཅིག་ཁར་ཞུ་ཡི་ང་གིས། ཏེ་རྒྱལ་དར་གྱི་དང་ཕུ་གི་རྒྱལ་དར་གྱི་དཔེ་ཆ་འདི་ནང་ལུ་བཏོན་ཏེ་འདི་དེ་སྦེ་ར་ཨིན། ཏེ་ད་ནངས་པ་ཏེ་ཨ་ཙི་འགྱུར་བཅོས་ཡར་སོང་ཡི། ཏེ་རྒྱལ་དར་གྱི་བཤད་པ་ཡང་ཧེ་མ་གི་འདི་ག་ར་དྲག་ཤོས་འབྲུག་ངེ་ཤང་མི་དྲག་ཤོས་འཕྲིན་ལས་རྡོ་རྗེ་གིས་མཛད་མཛད་མི་འདི་ནང་ལུ་ཡར་ལོག་མར་ལོག་ཟེར་ལོ་རྒྱུས་ག་ནི་མེད། དཔལ་ལྡན་འབྲུག་པའི་གི་རྒྱལ་ཁབ། འབྲུག་པ་བཀའ་བརྒྱུད་པའི་གི་དབང་བའི་གི་རྒྱལ་ཁབ་ཟེར་ཨ་ནི་ངོ་རྟགས་འདི་ཚུ་རེ་རེ་རེ་སྦེ་ཨ་ནི་སྦེ་བཙུགས་ཏེ་ཡོད། ཏེ་དེ་ལས་དབྱིན་ལོ་1971 ལས་ཏེ་རྒྱལ་དར་གྱི་བཤད་པ་ཡང་བཟོ་སྟེ་ཏེ་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་བཀའ་རྙིང་ཟུང་འབྲེལ་ལོ་ག་ཅི་ལོ་ཟེར་ལས་བཤད་ར་ཡོད་ལགས། ད་རེས་ནངས་པ་མ་ཐོབ་པ་ཨིན། ཏེ་ཤེས་རིག་ལྷན་ཁག་ནང་ཡང་ཧེ་མ་ཨ་ལུ་ཚུ་གིས་ཀི་དེབ་ཀ་ལཱས་ཕོར་ཏེ་ཨ་ནི་སློབ་རིམ་བཞི་པ་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་གི་ནང་ལས་ཏེ་རྒྱལ་དར་གྱི་སྐོར་ལས་ཏེ་རྒྱལ་དར་གྱི་ཚིག་བརྩམས་མིའི་སྐོར་ལས་ང་བལྟ་བ་ཅིན་ཧེ་མ་གི་ཀི་དེབ་འདི་ཚུ་ནང་འདི་ཡོད་ར་ཡོད་ལགས། ད་འདི་འཚོལ་དགོ་པ་ཅིན་དབྱིན་ལོ་70 མ་ཆད་པའི་ཏེ་ཀི་དེབ་ཚུ་ནང་འཚོལ་དགོ། ཧེ་མ་ངེ་ནང་ཡང་ཅིག་ཡོད་ས་ང་བཅས་ནང་མི་འདི་ད་རེས་ནངས་པ་ཨ་ནི་བཟུམ་ཁག་ཆེཝ་ཨིནམ་མ་ཤེས་པར་དང་ཟེར་མི་ཧེ་མ་ངེ་ཨ་ལུ་ཚུ་དཔེ་ཆ་ལྟ་བའི་སྒང་ཀ་ལཱས་ཕོར་གྱི་ཀི་དེབ་ནང་ལུ་ཕར་ཏེ་རྒྱལ་དར་གྱི་བཤད་པ་དང་ཨ་ནི་ཧེ་མ་ད་རེས་ནངས་པ་བཤད་པ་འདི་ལོག་བཟོ་བཟོཝ་ཨིན་ལགས། ཏེ་ཧེ་མ་གི་འདི་ད་རུང་ཨིནམ་ཨིནམ་དང་མེནམ་མེནམ་སྦེ་ར་བཙུགས་ཏེ་ཡོད་དྲག་ཤོས་མི་གིས། ཏེ་ཨ་ནི་སྐབས་ལུ་ཏེ་རྒྱལ་དར་འདི་དང་པ་དང་པ་ཐོབ་མི་འདི་རྗེ་ག་གིས་གནང་ཡི་གོ་ཨ་ནི་ང་གིས་ཤེས་ལགས། རྗེ་མཁན་ག་གིས་གནང་ཡི་གོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་དགེ་སློང་མཛད་སྒང་གི་རྗེ་འདི་61་པ་བསམ་གཏན་རྒྱ་མཚོ། ཏེ་དེ་ལས་62་པ་རྗེ་ཡོན་ཏན་བརྩོན་འགྲུས། ཁོ་ཁྲི་ཐོག་ལུ་ལོ་གཅིག་ལས་བརྒལ་མ་བཞུགས། ཏེ་དེ་ལས་63་པ་ཏེ་རྗེ་འཕྲིན་ལས་ལྷུན་གྲུབ་ཀྱིས་མཛད་མཛདཔ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་དོ། ཏེ་རྗེ་འཕྲིན་ལས་ལྷུན་གྲུབ་ལུ་ཏེ་རྒྱལ་དར་དེ་ལུ་ཐུགས་སྨོན་གནང་། ཏེ་63་པ་ཁོ་ར་གིས་ཐུགས་སྨོན་གནང་། ཏེ་རྒྱལ་དར་དེ་ལུ་ཏེ་ད་ཇི་སྲིད་ནམ་གནས་ཀྱི་བར་དུ་ལུ་རྒྱལ་པོའི་རིམ་བྱོན་འདི་ཚུ་ཏེ་རྒྱུན་ཆད་མེད་པར་ཏེ་བྱོན་བཅུག་ཟེར། ང་བཅས་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ཏེ་ད་འབྲིང་རིམ་སྦེ་རྒྱལ་ཁབ་ག་གི་མངའ་འོག་ལུ་ཡང་ཚུད་མ་བཅུག་ཟེར། ཏེ་དཔང་པོ་འདི་ཏེ་དེ་ལས་གཉེན་ཁ་འདི་དཔལ་ཡེ་ཤེས་མགོན་པོ་ལྕམ་དྲལ་གསུམ། ཡེ་ཤེས་མགོན་པོ་ལས་མགོན་བྱ་རོག་གདོང་ཅན། དཔལ་ལྡན་འདོད་ཁམས་ལྷ་མོ། འདི་དང་བསྟུན་ཏེ་དེ་རིང་བཤད་པའི་ངག་གིས་འདི་དང་བསྟུན་ཏེ་མི་གི་ཏེ་ཁོང་ཞབས་དྲུང་ངག་དབང་རྣམ་རྒྱལ་གྱི་དམག་དཔོན་བཞི་ཨིན་མས། ཏེ་གཙོ་བོ་འདི་ཁོང་ལུ་གཉེན་ཁ་བཅོལ་དེ་གི་སྦེ་ཏེ་དམག་དཔོན་བཞི་འདི་ག་དང་ག་སྨོ་ཟེར་ཞུ་བ་ཅིན་དགེ་བསྙེན་ཅིག་ཅར་ཨིན་མས། དེ་ལས་སྨྱོན་ཁ་ཨིན་མས། དེ་ལས་དགེ་བསྙེན་ཨིན་མས། དེ་ལས་སྒོ་མོ་ཨིན་མས་ལགས། ཨ་ནི་ཁོང་ངག་དབང་རྣམ་རྒྱལ་གྱི་ཏེ་དམག་དཔོན་བཞི་ལུ་གཉེན་ཁ་བཅོལ་དེ་ར་ཏེ་རྟེན་འབྲེལ་འདི་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་བརྩི་གནང་ཡི་ལགས། ཨ་ནི་སྦེ་ཏེ་རྒྱལ་དར་འདི་ཏེ་བཅོ་བརྐོ་བཏང་སྟེ་ར་ཏེ་དེ་ལས་ཏེ་ཆ་ཁྱབ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་དོ། ཏེ་ནམ་ཆ་ཁྱབ་ཨིན་ན་ས་ག་ད་ཚེ་ར་ཏེ་ང་གིས་མ་པ་ལས་ར་ཞུ་མི་ཤེས་པས་ལགས། དེ་ལས་ག་ཅི་ར་ཨིན་རུང་ད་ལྟོ་ཨ་ནཱ་རྩིས་ཞུ་ངོ་མ་དེ་ར་ཏེ་ད་ཚིག་བརྩམས་མི་གི་སྐོར་ལས་ཨིན་མས། ད་ཚིག་འདི་ཨ་ཁུ་གྲོང་མི་བརྩམས་བརྩམསཔ་ལས་ར་མེན། ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཨིན་པ་ཅིན་འདི་ཏེ་དེ་ལས་ཏེ་ད་སྐྱེ་ས་སྐྱེ་སོང་མས་ལགས། ཨ་ཁུ་གྲོང་མི་གིས་བརྩམས་ར་མ་བརྩམས་ལགས། ཏེ་ད་ཨ་ཁུ་གྲོང་མི་གིས་ག་ཅི་བརྩམས་ཡི་གོ་ཟེར་བ་ཅིན་རྒྱལ་དར་གྱི་བརྟན་བཞུགས་ཀྱི་གདངས་འདི་སྙན་ཆ་ནང་བཛྲ་ཝཱ་ལ་ནང་འདི་ཏེ་དང་པ་ར་དེ་རུ་ཁོ་གིས་བཙུགས་བཙུགསཔ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། དེ་སྦེ་ཨིན་ས་ཅི་རུང་དར་ཁྱབ་གནམ་མེད་ས་མེད་མ་འགྱོ་ལགས། དེ་ག་ལས་དྲག་ཤོས་ཨ་ཁུ་གྲོང་མི་སྙན་ཆ་ར་འདི་ཚུ་གི་མེན། དེ་ག་ལས་ཁོ་གོ་ས་མ་ལེགས་པར་འབད་ཞིནམ་ཏེ་དམག་སྲིད་ཨིན་མས། བསྟན་སྐྱོང་གླིང་ལུ་དམག་ཁ་གསརཔ་བཅག་ཡི་ག་ཏེ་དྲག་ཤོས་ཁྱབ་བདག་ཨིན་མས། ཏེ་དེ་ལས་ཁྱབ་བདག་གི་འོག་ལས་ར་ཁོ་ཨིན་ལགས། གོ་ས་སྦོམ་ཤོས་ར་ཨ་ཁུ་གྲོང་མི་ཨིན། ཏེ་དེ་ལས་ཨ་ནི་སྦེ་བཞུགས་ཅི། ཏེ་དེ་ལས་སྙན་ཆ་ར་འདི་ཚུ་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཅིག་དེ་སྦེ་མེན་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ཏེ་དང་པ་འདི་ཁོ་གིས་བཙུགས་བཙུགསཔ་ཨིན་ཟེར་ཏེ་སླབ་ས་འདི་གོ་ཡི། དེ་འབདཝ་ད་ཨ་ནི་ང་གིས་གསལ་རི་རི་སྦེ་ཞུ་མི་ཤེས་པས། ཏེ་དེ་ལས་ལོག་ཤུལ་མ་ཨིན་རུང་1965་ལས་ཏེ་མར་བཛྲ་ཝཱ་ལ་གི་ཏེ་དེ་ལོགས་སུ་སྦེ་ཨ་ནི་བཟུམ་གྱི་གདངས་འདི་ཚུ་ག་ར་བཙུགས་སྦེ་སྦེ་ལུས་པའི་འདི་ཨ་ནི་པན་ཇབ་ཅིག་ཡོད་ལགས། ཏེ་ཨ་ནཱ་ལས་ཚུར་ཏེ་དར་ཁྱབ་དེ་སྦེ་བྱུང་བྱུངམ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། དམག་མི་གིས་སྙན་ཆ་འདི་ཚུ་ཞུ་ནི་གི་ས་ལམ་ཞུ་ནི་གི་དོན་ལས་ཏེ་སྙན་ཆ་བཛྲ་ཝཱ་ལ་འདི་ཏེ་ལུང་བསྟན་ཕུག་ལུ་ཏེ་འདི་དེ་ཁར་ལོགས་སུ་སྦེ་ར་ད་ལྟོ་སྦེ་དེ་སྦེ་ར་ཡོད། ཏེ་བཛྲ་ཝཱ་ལ་ཟེར་ག་ལས་འདི་དེ་ར་གི་ཏེ་དེ་ཁར་ལོགས་སུ་སྦེ་ར་ཏེ་བཟོ་གནང་ཡི་ལགས། འབྲུག་རྒྱལ་གསུམ་པ་གིས། ཏེ་ཨ་ནི་གི་སྐབས་ལུ་ཨིན་པ་ཅིན་ཏེ་པན་ཇབ་ཅིག་ཡོད། ཏེ་པན་ཇབ་ཀྱི་མིང་འདི་ང་ནང་ཏེ་སེམས་ཁར་ཡོད་པ་ད་བརྗེད་སོ་ང་བཅས་ཏེ་ཁ་སླབ་ལེ་ཤ་སྡོད་ཅི། ཏེ་ཨ་ནི་སྙན་ཆ་ཆ་ཁྱབ་འདི་ཏེ་ཞབས་ཁྲ་ཚིག་གདངས་ཆ་ཁྱབ་ཏེ་སྙན་ཆ་ནང་བཙུགས་ནི་འདི་ཉིནམ་ད་རེས་ནངས་པ་མེད་པར་ཏེ་མར་དྲག་པོའི་ལྟེ་བ་ལུ་ཏེ་ལུང་བསྟན་ཕུག་ལུ་ད་ཨ་ནི་པན་ཇབ་འདི་མིང་བརྗེད་སོ་ནུག་ག་ཅི་ན་ཅིག་སིང་ཟེར་སླབ་ཨིན། ད་ལྟོ་མ་འབྲིང་པའི་རྒས་ཤོས་མང་མོས་རྒས་ཤོས་ཚུ་གི་སེམས་ཁར་འོང་ལགས། བཛྲ་ཝཱ་ལ་རྒས་ཤོས་ཚུ་གི། ཨ་ནི་སྦེ་ཏེ་པན་ཇབ་པའི་ང་བཅས་ནང་ལུ་ལོ་ཡང་ལེ་ཤ་སྡོད་ཅི། ཨ་ནཱ་ཁོ་གིས་སྦེ་ཏེ་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་འདི་གིས་མི་དོ། ཏེ་ཕུ་ལ་མི་ཆགས་ཕུ་ལ་ཆགས་ལོ། ཏེ་དེ་ལས་ཨ་ནི་སྦེ་སྤང་ལ་ཕྱིན་པ་མ་ལགས། ཏེ་དེ་ལས་འདི་ག་འདི་ཕྱི་ལུ་ཏེ་སྤང་ཆེ་ཤོས་ར་ཏེ་ད་དྲག་ཤོས་འཕྲིན་ལས་ཤར་མི་འདི་ཨིན། དྲག་ཤོས་རྒྱལ་ཕྲན་ཤར་མི། དེ་ལས་དྲག་ཤོས་རྒྱལ་བཟའ་ཨིན་ལགས། དེ་གི་འོག་ལས་ཏེ་དྲག་ཤོས་རྒྱལ་བཟའ་ཟླ་བ་སྲིན་མོ་སོང་ཧེ་གི་ཧེ་མ་ལས་ཏེ་ཕར་སྤ་རོ་རྫོང་ཚབ་སྦེ་བྱོན་སོ་ནུག། ཏེ་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་འབྲུག་རྒྱལ་གསུམ་པ་རྒྱལཔོ་མཛད་ཞིནམ་ལས་ཏེ་ཕར་སྤ་རོ་ལུ་ཏེ་རྫོང་ཚབ་འདི་དང་པ་ར་ཏེ་དྲག་ཤོས་རྒྱལ་བཟའ་ཟླ་བ་ཨིན་མས། ཏེ་དེ་ལས་འདི་གི་རྟིང་བདའ་སྟེ་ཡར་འདི་ཕྱི་ལུ་ཏེ་ཨ་ནི་ཚུ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས།